Xa tse'e via yoo ni. Taku tse'e. Xa kixa ta lo. Na nu'a. Na ka nu'a, na nu'a, chi nunto e taja e vono. Kixi na yani. Ngo isa vaskia. Kua aku tini. Kinza, kinza. Ña ku'un so'oni ya chi ña, ña nuu ya ra ña ku'un xina so'onia yoo kunua nuu so'o vi savi kaxi na. Ni viti via. Ni veti. Kasi ni sa tia. Kunta ai. Tele, xina kani kue. Ku'un kana kani. Ichi vika na. Yo ndu pala kachi. Ña na kio ña piko ni ta. Ai. Kani ntoo ña xita ninu na kue'e se'e. Ni na taa ñu'u ñu'u. Na kayu ya nteyo na. Aja, na kayu ya. Saka pala yo. Ella chispa basa. Ña kantuu ka iña kana ni. Kutia vono, kutia. Xina kani ra. Ntia ka kantiun ña mañu ka. Kona va. Ña javi ya. Ña ya kan taxi nti. Ña kantuu ka. Na ke vona. Na nu'u va. Na xa na ye nti. Mako. Ntia ka kantuu ña chi nuju yoo tifi. Ntia va kantuu inka yo chini. Konga. Kuña nga ti inta chi va pala. Ivi a sa ña kua chinu. Ke'e xa savi. Cho'o ña kantuu yo'o tu. Kantuu ña yo'o. Ntia ninu tu na. Kua ninu kachi. Xinka va iyo inka kanu vaya xini. Lo chin ya kantuu yoo. Ña ta kuun tu inka chichi yo sana. Tia kusu. Tia nuna kusu nara. Sa tasu ne kena. Nte kua ya ja. Nto ja cha yu ya. Sa vi ka nta sa. Nte kantuu inka yo xini. Cho'o saka nuu. Kuni na va ña nta na un ntia. Aja. Ye ntu inka nani. Ni na. Yo. Ya tu ya pakaa zinaa va tu ya tu ya mia. Na tu. Chai tivi vari. Kanu kani ri ku. Ndando. Ai, kuani, kuani.